ТӀаьхьарчу хенахь язйина стихаш йоьшур ю шуна. ГӀайгӀа. Сахиллалц тийна ламан коьртах хьаьрчина Ӏийра гуьйрен дохк. Сахилча гира ламан корта, къежбелла, кирах баьккхича санна. Хьадисо ма-боххо. Стаг аьтту агӀор дӀахьаьжира, бӀаьрг тоьхна. Стаг аьтту агӀор дӀахьаьжча, мецачу бӀаьргашна гира шен доцу сом долуш, шен доцу дарж долуш, шен доцу куц долуш верг. Стаг тӀаккха хьаьжира, йиш йоьхна пекъар. Хьалха дӀахьаьжча, мискачу бӀаьргашна гира шен долу сом доцуш, шен долу дарж доцуш, шен долу куц доцуш верг. Стаг аьрру агӀор дӀахьаьжира, пе тоьхна. Цу аьрру агӀор дӀахьаьжча, маьршачу бӀаьргашна гира шен доцу сом долуш, шен доцу дарж долуш, шен доцу куц долуш верг. ГӀелвелла стаг вуха хьаьжира, дог доьхна. БӀостане воьрзуш дӀахьаьжча, нийсонан бӀаьргашна гира шен долу сом долуш, шен долу дарж долуш, шен долу куц долуш верг. Са мича хьор. ХӀара тӀеман шераш дагалоьцуш язйина ю. Са мича хьор те ас, бӀарлагӀа Нохчийчоь? Сина хьан гӀоле яр хьайн цхьана, Нохчийчоь. Сил дукха езна хьайн, хьо хилча, Нохчийчоь. Сина дукха мах ма бац, яржийна Нохчийчоь. Сих хӀун до хьо йоцуш, дайх йисна Нохчийчоь? Са мича хьор те ас, кӀел йисна Нохчийчоь? Са дахьа меттиг яц, гаттийна Нохчийчоь, сан ваха меттиг яц, йитина Нохчийчоь. Сица ю хьан гӀайгӀа, са дуткъа Нохчийчоь, самалха далахьа, са шорта Нохчийчоь. ТӀегӀа. Куй лелор а тӀегӀа ду. Куй лело беза хан кхачар хӀун ду хаар тӀегӀа ду. Куй ца лелабар а тӀегӀа ду. Куй ца лелийча, галдо хӀумма дац моттар а тӀегӀа ду. Куй тиллинчо ша воцург ву моттийта гӀертар а тӀегӀа ду. Стеган коьртехь коьрта сий деш, холхазан куй товш бу. Стаг волчу стагехь куй а товш бу, массарна товш дерш товш ду. И тӀегӀа суна товш ду, лар ца дича, сий а довш ду. Серло ца лу чиркх бу хьо, гӀиллакх доцу стаг. Стом ца лато дитт ду хьо, гӀиллакх доцу стаг. Гаха доза Ӏаса ю хьо, гӀиллакх доцу стаг. Сингаттаман мотт бу хьо, гӀиллакх доцу стаг. Чомехь ца доккхучу соьмал гӀолехь ду хан яккхар чомахь. Бос дашо седарчий, сирла-кӀайн седарчий, сатоссуш довш долу товш. Бос дашо седарчий, леш стага еш йолу ойла еш довш. Къийзайо, ийзайо цӀен беснаш шелоно, когаш кӀел ахь-ихь деш къаз-къиздо шелоно. Ӏуьйренан ураман бохалла халла догӀуш ду адамаш, бемаша тӀадамаш. Уьйр уьш герга кхачале, ма-луъу ловзу тхо, тӀоьрмигех гӀовгӀане тӀеман гӀирс бина. Шу ловзий тхоьца, тхо девзий, тхан девзиг девзий? Дуьне-Ӏалам хаздо хазачу бӀаьстено, бӀаьсте наха язъю довлуш бӀаьстене. Алсам дуьйлу денна заза Нохчийчохь, серла дуьйлу денна адам Нохчийчохь. Дагна лаьа мехкан сибат дело, ела-елла товш ю Нохчийчоь. Дахаран хи. Карош ду кица, дахаран хица, ца гахь а хӀинца хин луьста цинцаш. Юьхь ешош цинцаш ца деттарх хӀинца, карор ду хица хьекъале кица. Хьуна и лаахь а, хьуна ца лаахь а, я ахь и лахахь а, ахь и ца лахахь а, лахахь ца лахахь а, лаахь ца лаахь а, хаахь ца хаахь а, магахь ца магахь а, лакхахь а лахахь а, лахахь а лакхахь а, доьдучу хица карош ду кица. Къанвеллачу вешин йоккхах йолу йиша, дац тахана вешин литтина цӀен деши. Хьо декъалъеш дала, мел хетахь а хала. Ма мотталахь, йиша, де эшна ву ваша. Ма йилалахь холча, йишин догца хаъал, сан дог дац-кха тиша, са ма гатде, йиша. Сайн дагах йоллу герга ца лахь, хьуна совгӀат дала таро йолуш вац со. Къа долу хӀума динехь, емал деш ду динехь. Къа ду хӀоттош дерг стаг холча, къа дерг къа дуй ца хууш волчунна. БӀаьсте ели, бӀаьсте кхечи, бӀаьсте ели, дуьне кхели, даго ирсе илли эли, бай тӀехь можа зезаг дели, липпаш гӀовттош, дегнаш достуш, йоӀ-бӀаьрг хьостуш, даьржина заза дайх йисинчу ярташкахь, дайх дисина гӀуллакхаш, дайх йисина гӀайгӀанаш, олхазарийн эшарш ека, стигал кхели сийналло, гӀаргӀулийн маргӀалш нисдеш, хьийза гонах церан тхьамда, сирла йогу маьлхан зӀаьнарш кху бӀаьстенан ирсана, олхазарийн аьзнаш хеза, дуьне ловза даьккхина. БӀаьрзечунна гойла дац, кӀайн ло догӀуш арахь. БӀаьрзвинчунна магош дац, кӀайн ло кӀайн ду ала. БӀаьрзечунна гойла ду, кӀайн ло догӀуш арахь. БӀаьрзвинчунна мегаш ду, кӀайн ло кӀайн ду ала. Набахти чохь гойла дац, кӀайн ло догӀуш арахь. Нохчочунна магош дац, кӀайн дерг кӀайн ду ала. Сан ца нисло-кх цкъа а, кӀайн дерг кӀайн ду алар. Нохчочунна магош дац, кӀайн дерг кӀайн ду ала. ХӀара берашна марха достуш язйина стихотворени ю. Марха къобалдойла. Марха досту де ду, уггар хаза деза де. Марха къобалдойла, суна цӀазам лойла. Юьртахь массо а керта кхача сан ма деза. Цхьа тӀоьрмиг ма-хӀетте, сарралц буза беза. Массаьргахь ду мерза, дуьйцуш а ца хезнарш. Дика йина ойла Дала къобалйойла. Юха шарахь кхаба, даста пурба лойла. ДаӀе, дада, баба, вай юха а гойла. Серло езаш полла санна къам ду нохчий, амма царна езарг яц-кха тӀеман серло я богучу мехкан серло. Сица лай верг баьрче ваккхарх хуьлуш дац-кха маслаӀат. Сица полла хила беза, цӀар тӀе ваххал серло езахь. Нохчийн кӀентий бехк буй тӀаккха тӀам тӀе бахарх маршо яккха. Цу полларчийн йолччул ойла даг чохь кхаба само лойла. Церан йолччул мукъане а, даг чохь цхьа цӀе хила-м еза. ЛадогӀарна Дела реза хила, вежарий, йижарий.